حرامیں راہ ءَ مردم نزانوں کجام وڑا بروتیں۔ مردم منی درو تتکاں شتاں، پاگ و کوٹ و منی درو ہمودا بچتاں، من ایر کتاں۔ سلام علیکم۔ وعلیکم سلام۔ واجہ شفیع، وش ئے، خیر ئے؟ واجہ وش ئے، برابر ئے؟ شکر ئے، تو ایوکا جیڑگا ئے؟ ما پریشان آں، ما چارے کہ اودا تو منا وتی ہر پد ندا برگا، تو گونی ہرا مانداراں۔ نوں منا روگی ایں، بانور کرا، بانور منی انتظارا نشتا، بانور منی دستا رو۔ تو اودا جیڑتا، ما ادا جیڑتا، من گو تو دلا کنا یار، کہ ہرا و نیلا ما چارے مانداراں۔ پدا تی سامان شی منا گون ما اتکگاں۔ ہاو، ہاں۔ نوں من ترا براں۔ برے منا۔ ہاو، ایشاں وتی پکا من ترا براں۔ ہاو۔ ہاو۔ من نیلا روگا۔ نا، نا، آ منی دماغ، من ترا براں۔ ہاو۔ ہاو۔ جلدی جلدی پکا، ٹیم شتا نا۔ ٹیم شتا، ساٹی لیٹ ئے مردم۔ ہاں۔ دیر مکن، دیر مکن، ٹیم شتا نا۔ Oh no! من ترا براں۔ چتو من برے؟ بے بڈو بو نا۔ بڈو با؟ ہاں۔ اے، چون شغل مدے؟ نا، نا، من ترا منزل ءَ سر کناں یار۔ ترا چون شغل دیاں، تو زیے نی ذلیل ئے گوما، من سنگت ءَ یار۔ شاباش، براتے ترا مردمے۔ براتے بکن صحیح وڑا۔ ہاو۔ لوگا زانا ئے نا؟ ہاو، ہاو، لوگا، لوگا انا، لوگا من نزاناں۔ اے چتو؟ لوگا تو چون نزانا ئے یار؟ لوگ زانا چی گو؟ ہاو۔ ہاں، گو زنگی گیٹ بانور لوگ۔ ترا زنگی گیٹ ایش نا؟ ہمیشہ ٹک۔ ٹکانی بارے۔ بدار گو ترا ہو؟ ہاو۔ بانور لوگ ہمیشہ۔ چونے بانور؟ منی لوگ سورو نہیں۔ آ، بانور لوگ زنگی گیٹ۔ منی لوگ بانور نیست نا، منی لوگ سوری بوتا۔ نہ بانور ہستے۔ یہ چی ترا بڈا ترا گون اے؟ سالوں کے منا بڈا تو، تو لوگ جندا نزانے، گڑا من ترا چون چرینت کنا یار؟ گڑا مردماں کہ زنگی گیٹ، مردم تتکا نا۔ تو زنگی گیٹ تو سک چک باز ئے۔ چک تو گونڈو گونڈو کا رشکا پدا منا وامدار کنے۔ چک گڑا تو۔ گوما نبی من ترا ایر کنا ہو۔ بابا جانے چونی؟ ہاں۔ تو بگے یک دو بے ٹکائی کنے نا؟ بابا جانے چی رکشہ یا گاڑی گون ہر من بڈو ترا چون کرت کنا، منی گوما نبی نوں من ترا ایر کنا لو۔ تو چون نہ کن؟ گیٹ پہ زندہ تو نزانے کجا بانور تو، چشیا کجا گندگ بی یار؟ بانور رو۔ بانور رو نوں تی مرضی، نی گوما نبی من ترا ایر کنا لو۔ بھئی شیرا، ہاؤ۔ من جن نو بیزار ایں شمے ملکا چے۔ ہاؤ۔ منا بیزار ایں چے بانورا، من جہاز ٹکٹیں باندا، من روگا اماراتا۔ تو رو اماراتا؟ رواں، رواں بھئی، من بانور نشتا تئی منا واسطہ؟ بیزار ایں شم بار گوت کرا ایر کا، من روگا ٹکٹ کتا چے جہاز۔ بانور تی انتظار ہے۔ اے نا بابا، وشی من شو جہاز۔